Badapatan lagi lawan ulun papadahan dalam budaya masyarakat Banjar. Kaya biasa jua dasanak ai. Dalam video ni ulun handak menyampaikan papadahan urang tuha bahari, yang mana papadahan ini ternyata dasanak lah sangat baguna banar gasan kita hidup di dalam masyarakat. Sebelumnya ulun handak mengucapkan dulu tarima kasih gasan bubuhan julak-julak nang ada di sana, kula-kula nang ada di sana, mamarina-mamarina nang ada di sana, termasuk jua lawan bubuhan pian dasanak lah sabarataan nang ada di sana nang sudah maitihi lawan video ulun ni, ulun ucapkan tarima kasih banar. Nah, gasan bubuhan mamarina, julak, kula, pian sabarataan dasanak lah nang masih balum ma-subscribe akan lawan video ulun ni, ulun mohon kiranya dapat ma-subscribe akan. Nang balum ma-like akan, ulun kira mohon kiranya bisa ma-like akan. Nang katiga ni penting banar, mamarina dasanak ai, julak ai. Nang balum ma-share akan kah jua wahini? Ma-share akan tu mambagiakan lawan video ulun ni lawan bubuhan nang lainnya. Mohon kiranya dapat dibagiakan. Supaya apa? Supaya papadahan-papadahan urang tuha bahari lewat video ulun ni dapat menjadi lestari. Nang kada tahu menjadi tahu, nang sudah tahu bertambah wawasannya menjadi tahu. Nah, kaya itu julak ai. Nah, dalam video ulun ni seperti biasa, tadi ulun padahakan ulun handak menyampaikan papadahan urang tuha bahari. Kali ini papadahannya bebunyi kaya ini. Diam dalam keramian. Nah, julak, kayapa jar kisahnya? Hau jar. Diam dalam keramian. Nah, maksudnya kaya ini julak ai. Urang rami baacaraan, kita lebih baik diam, kada maumpati. Biar haja disambat urang. Itu kah ini kah disambat urang, biar haja. Supaya apa maksudnya? Kita menjaga diri kita dari perbuatan-perbuatan yang kada baik. Nah, misalnya urang rami tulakan ka diskotik kah? Nah, kita biar haja kada usah umpat kah, apa julak ai. Mamarina ai dipadahakan urang, wah, ujar, kuno ujar, kada bisa kuno ka diskotik, biar haja. Yang penting kita memelihara diri kita, jangan sampai babuat dosa julak ai, mamarina ai. Atau nang wahini, apa lagi nang rami, kita tulakan ja ke karaokean jar. Nah, julak, kita biar haja kada umpat julak ai. Mun handak bekaraokean, karaoke kami nyanyian tu dah. Artinya kita nukar alatnya di rumah haja. Usah nang ke wadah-wadah sana kemari julak ai. Kada pang kalau pina talibat dosa julak ai, mamarina ai. Nah, atau kemana-mana kah? Nah, jadi lebih baik kita menjaga diri kita. Ini maksudnya julak ai, mamarina ai, dari papadahan diam dalam keramian. Nah, mudah-mudahan video ulun ni dapat berguna gasan bubuhan pian seberataan. Apabila ada kesalahan dalam pembuatan video ulun ni, ulun mohon maaf, baik video ulun sebelumnya, nang ini, ataupun nang akan datang. Bila ada kesalahan, sekali lagi ulun minta maaf. Julaklah, mamarinalah, dasanaklah. Kita badapatan lagi pada video ulun selanjutnya dalam papadahan budaya masyarakat Banjar. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.